ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓟꓶꓼ ꓘꓶꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓚꓳꓸˍ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓬꓯꓼ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ 28 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ꓾ 43 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 48 ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓕꓳꓼ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓶꓻ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓶꓻ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓶꓻ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓰ ꓒꓶꓻ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓥ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓬꓯꓼˍ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓬꓯꓼ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 7 ꓕꓱ ꓟ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓪꓸ ꓮꓸ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓲ ꓧꓳ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓓꓲ ꓧꓳ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓘꓶꓸˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓦ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓲ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓡꓲ ꓧꓪꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓕꓯ ꓓꓻꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓚꓬꓹ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ 70 ꓘꓳꓼ 50 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓻˍ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓢꓴ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓽ ꓟꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓵ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓔ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓒꓳꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓶꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓗꓷ-ꓡꓲ-ꓫꓬ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ-ꓔꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ 3 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ-ꓔꓴ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓶ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦꓶˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓛꓲ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓔꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ꓾ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷˍ ꓟ 60 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬ 50 ꓘꓳꓼ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓟꓽ ꓧꓳ꓾ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓢꓯꓸ ꓞꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓐꓱˍ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓥ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥ ꓥꓪ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓫꓵꓽ ꓣꓴ ꓢꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚꓬꓼ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓠꓽ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 5 ꓝꓲꓸ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓱ-ꓗ-ꓟꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓬꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓗꓳꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓗꓳꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓴ ꓢꓲ 2000 ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓲꓸ ꓣꓴ ꓫꓵꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓱ-ꓗ-ꓟꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓬꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ 60 ꓘꓳꓼ 50 ꓘꓳꓼ ꓮꓽ ꓡ 80 ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 80 ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ 40 ꓘꓳꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ 40 ꓘꓳꓼ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲ-ꓗꓳ-ꓡ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓳ ꓶ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓙꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ-ꓡꓲ-ꓔꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽˍ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓗꓶꓸˍ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓙꓱꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓴꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓪꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓗꓪꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓢꓸ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓶꓸ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓥ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓖꓶ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴˍ ꓡꓰꓽ ꓥ꓿ ꓠꓴˍ ꓟꓲ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓐꓯꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓖꓴꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓬꓰ ꓬꓰˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ꓾ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓓꓴ꓾ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓓꓴˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓚꓵ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓙꓰ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓷ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓡꓯꓼ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓽ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓧꓪ ꓚꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓦꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓫꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓽ ꓫꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓪꓸ ꓬꓰ ꓠꓬꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓛꓲꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓥ ꓟ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓠꓯꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓱꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓦꓴ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓥ ꓬꓲ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓥ꓾ ꓮ ꓥ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵ ꓡꓯꓼ ꓡꓰ ꓟꓬꓱꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓡ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓸ ꓠꓬ ꓦꓴ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓦꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓦꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸˍ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓦ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓦꓴ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓱꓸˍ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓦꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓦꓴ ꓓꓵꓽ ꓦꓴ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓲꓹ ꓚꓵ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓵ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓙꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓷ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓡ ꓟꓸ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓥ꓾ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓐꓷ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓠꓬꓹ ꓥ꓾ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴꓳ꓾ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓦ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓧꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓜꓴꓻ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓧꓪ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓫꓸ ꓘꓶꓽ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓖꓶˍ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓬꓴꓻ ꓚꓬ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡ꓾ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲꓹ ꓢꓶꓽ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓙꓵꓻ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓱꓽ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓗꓳ ꓡꓳꓸ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓠ ꓔ ꓥ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓖꓶ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽˍ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓕꓼ ꓡꓳ ꓔ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓧꓪꓸ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓼ ꓚꓵꓹ ꓡ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓶꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓘꓶꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓲꓸ ꓖꓳꓼˍ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓴꓽ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓘꓶꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓳꓼ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓡꓳ ꓒꓴ ꓡꓳꓸ ꓢꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓸ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓹ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿